Rompe-i-Rasga-Prouísta, cunta-me ua lhona de lhambiatices. Era ua beç un Rompe-i-Rasga-Prouísta que moraba al lhado de l silo de las lhambiatices mirandesas. Quando el cheiraba cousas buonas mirandesas, comie-las. Biu un cachico de bolha doce, comiu-la. Biu un cachico de eiquenómicos, comiu-los. Biu un cachico de roscos, comiu-los. Nó, nó! Estes roscos son para you lhebar als ninos pauliteiricos que ban a beilar na fiesta de la bolha doce mirandesa. Arrimai-bos. Arrimai-bos al silo.